ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၸဝ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 23 ဝၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈ 10 ပီ 2025 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်း လွင်ႈၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမႃးလႆႈထတ်းသၢင်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵေႃႈ ႁိုင်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးၵၢၼ်မီးငၢၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈၸဝ်ႉမႃးၶမ်ႈ ၵၢင်ၶမ်ႈၵေႃႈ ထမ်ႇၶႂ်ႈၼွၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်ႁိုဝ် ၶႂ်ႈၼွၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈ ဢွၵ်ႇမႃးထတ်းသၢင်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈၶတ်း ထတ်းသၢင်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈသိုၵ်းပလွင်ၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ TNLA သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ သိုၵ်းၶၢင်ၶဝ် ပဵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ သိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉလၢႆလၢႆၸုမ်း ဢွၼ်ၵၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉႁႅဝ်လႄႈ ယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ႁႂ်ႈတိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ်ၶဝ်ၸဝ်ႈ ပေႉပဵၼ်ဝဵင်း ပဵၼ်ဝဵင်း ပဵၼ်ဝဵင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢၢမ်းၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ ၸႃႇတေႁႄႉ ၶႅၼ်ႇတေႁႄႉၼႆၼေႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၸွမ်းပိူၼ်ႈလႃႇ ဢေႈ သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ပေႉယၢမ်ႈပေႉၵူဝ်ဢဝ်ၼႆ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ တေပွင်ႇတေၶၢင်းၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေပွင်ႇတေၶၢင်းၸိူင်ႉၼႆ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ဢၼ်တီႈၶဝ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉယူႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉသမ်ႉၼႆ လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉဢဝ်တႃႇၶဝ်ၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉတႃႇၶဝ်ၵူၺ်း။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းသိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ၼႆႉၼႆ ပေႃးဝႃႈၶဝ်တေလႆႈဢမ်ႇလႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်ဝႃႈမိူင်းပလွင်ႁဝ်းၼႆ ဢထမ်ႇမတဵၵ်းတဵင်ႁိုဝ် ၵူၼ်းတႆးဝႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈတႆးဝႃႈမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ယူႇတီႈၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ တီႈၶဝ်ၵုမ်းၵမ်လႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တဵၵ်းတဵင်ႁႂ်ႈၸႂ်ႉၼုင်ႈၶူဝ်းပလွင် တဵၵ်းတဵင်ႁႂ်ႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းပလွင် တဵၵ်းတဵင်ႁႂ်ႈသွၼ်လိၵ်ႈပလွင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူင်းႁဵၼ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ပိတ်းပႅတ်ႈယဝ်ႉဝႃႈၼႃႇ။ မၢၼ်ႈဢုပ်ႉႁဝ်းမႃး 70 80 ပီၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁၼ်မၢၼ်ႈတဵၵ်းတဵင်ႁဝ်းတၢၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇတႄႉ လႅပ်ႈတေမီးယူႇၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းမိူင်းၶၢင် ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးလႅင်ၶဝ်ၼႆႉ ၺႃးၸိူင်ႉၼၼ်ယူႇၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈယၢမ်ႈလႆႈဢုပ်ႇၵပ်းပီႈၼွင်ႉတႆးလႅင်ႁဝ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးလႅင်ႁဝ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉမႃးၸႂ်ႉႁဝ်း လၢတ်ႈၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈ ၼုင်ႈၶူဝ်းမၢၼ်ႈ သွၼ်လိၵ်ႈမၢၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးလႅင်ၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၶႅၼ်ႇၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ လၢတ်ႈမၢၼ်ႈမိူၼ်မၢၼ်ႈဢႃႉ ပီႈၼွင်ႉတႆးလႅင်ၶဝ်ၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၵွၼ်ႇ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၼေႇဝိၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးဢုပ်ႉပိူင်ႇၼၼ်ႉ လႅပ်ႈၺႃးတဵၵ်းတဵင်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၼႃႇ မိူဝ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉမႃးတႄႉၵေႃႈ လွင်ႈတဵၵ်းတဵင်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပႆႇယၢမ်ႈလႆႈႁၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶဝ်ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶဝ်ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ် ၶဝ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇလႄႇႁႃသွၼ်လိၵ်ႈတႆးၶၢဝ်းမႆႈ ၸွမ်းၼွင်ႁႃယႃႈၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၸွမ်းထုင်ႉပုင်းၼွင်ဝၢၼ်ႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ထုၵ်ႇမၢၼ်ႈလမ်းတီႉလမ်းယွပ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢမ်ႇပၼ်သွၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈယၢမ်ႈလႆႈယိၼ်းၼႂ်းပိုၼ်းၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်လမ်ၼႃႇႁႄႉလႄႈ ၶဝ်ႈမႃး ဝႅၵ်ႇၵွင်ႈ တေႃႇသူႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႃးဝႅၵ်ႇၵွင်ႈတီႈၼႂ်းၸဝ်ႈၶုၼ်သႃႇ မႃးႁဵတ်းသိုၵ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ လင်လင်မႃးၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလႆႈႁၼ်မၢၼ်ႈပၼ်လူမ်လၢမ်ႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈတႆးၶၢဝ်းမႆႈၵေႃႈ ပိုတ်ႇလႆႈလၢႆတီႈလၢႆဝဵင်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တၢင်းလွႆၵေႃႇ မိူင်းယၢင်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶဝ် လၢႆလၢႆတီႈၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈႁၼ်သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉလႄႈ ဢွၼ်ၵၼ်ပိုတ်ႇပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈတႆးၶၢဝ်းမႆႈမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်း ၶွပ်ႈၶုၼ်းမုၼ်တၢင်းတီႈသြႃႇၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈၶဝ် ဝႆႉၼမ်ႉၼၵ်းလိၵ်ႈတႆးႁဝ်းယဝ်ႉလႄႈ သွၼ်မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းမၢၼ်ႈတဵၵ်းတဵင်လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၵိုတ်းၼိူဝ်ၵၢၼ်လိူၵ်ႈၵျွင်းၵူၺ်းၶႃႈ။ ၸွမ်းႁိူၼ်းၸွမ်းယေးၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈသွၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၶဝ်ႈၼႂ်းႁူင်းႁဵၼ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တူၵ်းတႅမ်ႇလိူဝ်ၵႃႈလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ယဝ်ႉၵေႃႈ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈသမ်ႉတူၵ်းတႅမ်ႇလိူဝ်လိၵ်ႈထႆးထႅင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းမီးပဵၼ်သၢင်ႈပဵၼ်သၢင်ႈၵၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်ၼႆ ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၽၢႆႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းလႄႈသင်ၶႃႈၼေႃႈ ၽၢႆႇပၢႆးႁူႉပၢႆးႁၼ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ တေသူႈမၢၼ်ႈဢမ်ႇပေႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်လႆႈမီးႁူင်းႁဵၼ်းမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈၵေႃႇတင်ႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် 1947 မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆ တေသွၼ်လိၵ်ႈတႆး ၵႃႈၶၢင်ႈငၢၼ်းၵူၺ်းၵေႃႈ လႆႈလၵ်ႉလွမ်သွၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူင်းႁဵၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ပၢႆမီးႁဵတ်းၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တူၵ်းတႅမ်ႇတူၵ်းယေႃႈၵႂႃႇတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇမၼ်းၵေႃႈ ပႆႇၶိုတ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈသမ်ႉပႆႇၶိုတ်းထႆးထႅင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵုမ်ႇႁိမ်ဢႃႇၼႃႇၵၼ် ၵဝ်ၽိတ်းမႂ်း မႂ်းၽိတ်းၵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈႁၼ်ပလွင်ၼႆႉ ၶဝ်တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈပေႉၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈမီး ပီႈၼွင်ႉဝႃႉ UWSA ယူႇၽၢႆႇလင်ႁဝ်း ႁႂ်ႈပၼ်ႁႅင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ယူႇၽၢႆႇလင်ႁႅင်းဝႃႉ UWSA ၶႃႈ သမ်ႉပဵၼ်ၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ မႃးလူင်းတိုၼ်းၼႂ်း ၼႃႈလိၼ်ဝႃႉၼႆႉ မႁႃႇသၢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈ ပေႃႇရိသတ်း ဢမ်ႇဝႃႈ ပေႃႇရိသတ်း သီၶၢဝ် သီလမ် သီထဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းဢႃႇ မႃးပိုတ်ႇၵႅင်ႉၶေႃးသႅၼ်ႇတိူဝ်ႇ ပိုတ်ႇၶႃႇသီႇၼူဝ်ႇ ပၢင်တေႃႇပၢင်လွင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးပိုတ်ႇပေႃႇရိသတ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႉၵေႃႈ ႁပ်ႉဢဝ်ၵူႈမဵဝ်း တွၼ်ႈတႃႇၶဝ်တေလႆႈငိုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းပႃးမိူင်ႇရႄႉ မိူင်ႇထွင်းၶမ်း မိူင်ႇထၢတ်ႈရႄႉ ရႄႈဢိူတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်သူင်ႇၶဝ်ႈၶၢႆၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၸဵမ်မိူင်ႇထၢၼ်ႇႁိၼ် ၸဵမ်ထၢင်သႅင် မိူင်းသူႈ မိူင်းၵုတ်ႈ ၽႃၵၢၼ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပႃးပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ၵႂႃႇလူင်းတိုၼ်းဝႆႉတင်းၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇၺႃးပၢင်တိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၶုၼ်သႃႇၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈပၼ်ႁႅင်းၶဝ် ႁႂ်ႈတိုၵ်းၶုၼ်သႃႇ ႁႂ်ႈၶူၼ်ႉလူမ်ႉၶုၼ်သႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢႆးသေၶုၼ်သႃႇ ဝၢင်းၶိူင်ႈပၼ်မၢၼ်ႈယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈတိုၵ်းၸုမ်းလႂ်။ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈလူင်းတိုၼ်းထၢင်ႇႁၢင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁွင်ႉဢဝ် တိုၼ်းမိူင်းၶႄႇ ပေႃႇရိသတ်းမိူင်းၶႄႇၼႆႉ လင်ႇလႆၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းၶဝ် မႃးပိုတ်ႇပၢင်တေႃႇပၢင်လွင်း ဝွၼ်ႇၶႃႇသီႇၼူဝ်ႇ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ လႆႈငိုၼ်းၼမ်မႁႃႇသၢၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉမီး ဢၼ်ႁဵတ်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သိုဝ်ႉမႃးတၢင်းမိူင်းၶႄႇႁေလႄႈ ႁဵတ်းဢွၵ်ႇၶၢႆပၼ်ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉသိုဝ်ႉဢဝ်ၵွင်ႈတီႈပီႈၼွင်ႉဝႃႉသေ သမ်ႉယိုဝ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သမ်ႉလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉတေႃႇသူႈမၢၼ်ႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈၵွႆၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း ၵွႆၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း ဢဝ်ၼႆ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး တတ်းတႃတတ်းတၢင်း လွင်ႈတႃႇတေတေႃႉတၢင်ႇၵုၼ်ႇၶၢႆၶဝ်ႈၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တၢင်းသူၺ်ႇလီႇၸေႊၵဝ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တၢင်းမူႇၸေႊၼႆႉၵေႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ၶၢတ်ႇပႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလင်ႇလႆၶဝ်ႈလႆႈဢဝ် တၢင်းလဝ်ႉၵႆႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လဝ်ႉၵႆႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသဵၼ်ႈလိူတ်ႈယႂ်ႇၶွင်မိူင်းၶႄႇၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈမီးပၼ်ႁႃမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တွၼ်ႈတႃႇတေလႆႈငိုၼ်းၶဝ်ႈၼႂ်းမိူင်းၶႄႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈသိုဝ်ႉဢဝ်ရႄႈထၢတ်ႈ ရႄႈဢိူတ်ႉ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း တၢင်းမိူင်းၶၢင် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႄႇၶဝ်ၵေႃႈ ပိၵ်ႉၽၵ်းတူလၢၼ်ႇ ၶၢင်ၵေႃႈ ပိၵ်ႉၽၵ်းတူလၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၼႆႁေ ၶႄႇၶဝ်ၵေႃႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈ တုမ်ႉတိူဝ်ႉ။ ၶႄႇၶဝ်ၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်း ငဝ်ႈႁၢၵ်ႈသၢၵ်ႈသေႇမၼ်းဝႃႈ ဢေႃႈ မၼ်းပဵၼ်မႃးၵႃႈလႂ်ဢေႃႈ။ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁွင်ႉၵၼ်မႃးဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ် ပဵၼ်ႁႃႈပွၵ်ႈႁႃႈၽဝ် တူၵ်းလူင်းၵၼ်လႆႈႁႃႈပွၵ်ႈၼႆ မႃးဝူၼ်ႉၵႂႃႇဝူၼ်ႉမႃးၵေႃႈမႆႈ မၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၵႂႃႇလၢတ်ႈဝႃႈ ဝႃႉၼႆႉၸွႆႈ သူယႃႇပေၸွႆႈဝႃႉၼႆ။ ပေႃးၶႄႇႁူႉတူဝ်ၼႆႉ ၶႄႇၵေႃႈၶိုၼ်းၵူတ်ႇထတ်း ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈၶိုၼ်း ႁုပ်ႈသိမ်းဢဝ်တီႈလိၼ်ပီႈၼွင်ႉဝႃႉ ငိုၼ်းဢၼ်ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၵႂႃႇၽၢၵ်ႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈ မႁႃႇသၢၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး လိူၼ်သွင်လိူၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၼႄႁၼ်ၼႂ်းၶၢဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႄႇၼႆႉ ႁုပ်ႈသိမ်းပႅတ်ႈတူဝ်ၼႆႉ ပိၵ်ႉပႅတ်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶွင်ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၼႆႁေၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ဝႃႉၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းဢဝ်ငိုၼ်းတီႈလႂ်မႃးၸွႆႈပလွင် တႃႇတေတိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၼၼ်ၼေႃႈ ၼႆ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁိုဝ်ၶိူမ်ႈၶိုၼ်ႈမႃး၊ ၶႄႇၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၸွႆႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႃႇ။ ၵေႃႈမႆႈ မီးသင်ၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵေႃႈ ထုမ်ႈၶၢႆပၼ်မၢၼ်ႈတႄႉတႄႉ။ ၵေႃႈမႆႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈသိုဝ်ႉဢဝ်၊ ပေႃးသိုဝ်ႉဢမ်ႇပႄႉလႆႈၵေႃႈ ၸိူဝ်းဢဝ် ၵွႆးၸၢႆႇထီႉလင် ပွၵ်ႈဢိတ်းပွၵ်ႈဢွတ်းႁဵတ်းၼႆ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼမ်ႉမၼ်းႁိူဝ်းမိၼ်ဝႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ မၢၵ်ႇႁိူဝ်းမိၼ် 500 ပွၼ်းဝႃႈ 200 500 ပွၼ်းဝႃႈ ၼႆၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ သိုဝ်ႉဢဝ်တီႈမိူင်းၶႄႇ သိုဝ်ႉဝႆႉၵၢင်ဝၼ်းၵၢင်ၶိုၼ်းၼႃႇ။ ၵေႃႈမႆႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၼႆႉ ၵႂႃႇပွႆႇႁႂ်ႈဝၢၼ်ႈပလွင်ဝႃႈ ၵႂႃႇပွႆႇႁႂ်ႈၵျွင်းပလွင် ပရိူင်ႇ ပရိူင်ႇ တေႃႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉမိူင်းတၢင်ႇၵျွၵ်ႉမႄး ပေႃးဢွၵ်ႇမႃးပရထူင်ႉပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁႂ်ႈ TNLA ၼႆႉ ၶၢႆႉဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈၵႂႃႇသေၵမ်း၊ ယႃႇပေယူႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႆ မၼ်းတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈတႄႉ။ TNLA ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁၢမ်ႈဢဝ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈႁဵတ်းႁူဝ်ႉမၼ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သိုၵ်းႁႃႇမၢတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းႁႃႇမၢတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ယူႇၸွမ်းၵႄႈဝၢၼ်ႈၵႄႈၵူၼ်းႁႅဝ်ၵေႃႈ ယိုဝ်းသိုၵ်းဢိတ်ႇသရေးႁႂ်ႈၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢိတ်ႇသရေးႁၢမ်ႈၵူင်တိူဝ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ပေႃးၶႂ်ႈႁႂ်ႈယိုဝ်းတႄႉတႄႉ မိူဝ်ႈတႄႇၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ဢိတ်ႇသရေးႁၢမ်ႈမၢင်ႇသႂ်ႇမူတ်းဢႃႇ၊ ဢမ်ႇဝႆႉႁူင်းႁဵၼ်း ဢမ်ႇဝႆႉၵျွင်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ႁၢမ်ႈမႅတ်ႈမူတ်းဢႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းတၢႆၵႂႃႇ ဢၢၼ်ႇႁူဝ်မိုၼ်ႇမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈဢိတ်ႇသရေးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁၢင်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းႁႃႇမၢတ်ႉၼႆႉ တၢႆၵႂႃႇတီႈ 60,000 ပၢႆၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈၼႃႇ ၸဵမ်ၵူၼ်းမိူင်းၵူၼ်းသိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ တၢႆၵႂႃႇမွၵ်ႈႁဵင်ပၢႆၼႆၶႃႈ။ ႁဵတ်းၼၼ်ၶႃႈ ၼႆၼႃႇ။ ပလွင်ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဵတ်းႁူဝ်ႉၶဝ်ႁႅဝ်လႄႈ ယိုဝ်း ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ယိုတ်းလႆႈပဵၼ် 12 ဝဵင်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ၶႂ်ႈသုမ်းမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵျွၵ်ႉမႄး ၼွင်ၶဵဝ်ၼႆႉ သုမ်းမၼ်းတင်းပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁုပ်ႈသိမ်းၼွင်ၶဵဝ်လႄႈ မႃးၵျွၵ်ႉမႄး၊ ၵျွၵ်ႉမႄးလႄႈ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး မိူဝ်ႈဝႃး မိူဝ်ႈသိုၼ်းၼႆႉ သီႇပေႃႉ မၢၼ်ႈႁုပ်ႈသိမ်းလႆႈၶိုၼ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်ဢႃႇၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁူဝ်ဢမ်ႇမႃးၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တၵၢမ်ႇထႅင်ႈၵေႃႈ မုၼ်ၸဝ်ႈၽၢၼ်ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉ။ မေႃၵႂၢမ်းၸၢႆးသၢင်ႇသေႃး ႁိုဝ် ၸၢႆးသၢင်ႇယွၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁူဝ်ဢမ်ႇမႃးၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅင်းဝႃႈ ၼႂ်းၵႂၢမ်းမၼ်းၸၢႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးတၵၢမ်ႇထႅင်ႈၵေႃႈ မုၼ်ၸဝ်ႈၽၢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႆႉ ႁူဝ်မၼ်းဢမ်ႇမႃးၼႃႇ၊ ႁူဝ်မၼ်းဢမ်ႇမႃး ဢၼ်ဝႃႈၶဝ်ၼႆႉ ႁမ်ႉၶႄႇပိၵ်ႉပႅတ်ႈ ႁူးၼမ်ႉမၼ်းဢဝ်ၼႃႇၼႃႇ။ ၶႄႇပိၵ်ႉပႅတ်ႈႁူး ႁူဝ်မၼ်းဢမ်ႇမႃး ႁၢင်မၼ်းႁႅင်းၼႃႇ၊ ႁၢင်မီးႁႅင်း ဢဝ်ၵေႃႈ မီးႁႅင်းၵွင်ႈႁႅင်းၵၢင်ႇ ဢဝ်ၵေႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ် တူပ်ႇပၼ် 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 တိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ၵွႆမူတ်းယဝ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း မၢၼ်ႈတိုၵ်းပေႉပလွင်ၼႆႉ ၸွင်ႇၸူမ်းႁႃႉၼႆ ၸူမ်းဢေႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဢဝ်ၶႃႈဝႃႈၼႆ ၶႃႈၸူမ်းတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပလွင်ၼႆႉ မၼ်းႁၼ်ၵႅပ်ႈ၊ ပလွင် ပေႃးပိူၼ်ႈဝႃႈ သူဢမ်ႇမီးဝၢၼ်ႈမီးမိူင်း သူသမ်ႉၽိတ်းၸႂ် ၼေႃႈ။ ပေႃးပိူၼ်ႈဝႃႈ ပလွင်ဢၢႆႈ ဢမ်ႇမီးဝၢၼ်ႈမီးမိူင်းၼႆ သမ်ႉၽိတ်းၸႂ်ဢႃႇ။ တီႈယူႇမႃး ၸွၼ်ႈယူႇမိူင်းတႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉမႃးပေႉၵိၼ်တႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉမႃးမတ်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၶႃႈၵူၼ်းမိူင်းတႆး ႁဵတ်းၼႆဢႃႇ။ ပလွင် ႁဵတ်းၵႂႃႇႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်ၵူၼ်းတႆး လၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆးဢႃႇ၊ ႁမ်ႉၸႂ်ႉၼုင်ႈၶူဝ်းပလွင် သိူဝ်ႈပလွင် ႁႂ်ႈၵႂႃႇသွၼ်လိၵ်ႈပလွင်ဢႃႇ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၸမ်ႉတဵၵ်းတဵင်ႁဝ်း ပဵၼ်တၢၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ၊ မၢၼ်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇႁဝ်းမႃး 70-80 ပီၼႆႉ ယႃႇပေၼုင်ႈၶူဝ်းတႆး ယႃႇပေလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆး ယႃႇပေသွၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆ မၢၼ်ႈၸမ်ႉႁဵတ်းႁဝ်းပဵင်းၼၼ်ႉ။ ပၢႆႉလိၵ်ႈတၢင်းၶဝ်ႈဝဵင်းမိူင်းႁဝ်း ဝၢၼ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ မၢၼ်ႈၸမ်ႉမႃးယႃႉၵွႆၼႃႇၼႃႇ။ ပလွင်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈလူင် ဢဝ်ၶွၼ်ႉပွၼ်းၼင်ႇၵႃႈဢိူဝ်ႈပႅတ်ႈ ဢဝ်ၶေႃးသဵမ်ႈၼင်ႇၵႃႈဝူၵ်းပႅတ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပၢႆႉၵႄႈတၢင်းၶဝ်ႈဝဵင်းမိူင်းတႆး ပၢႆႉၶဝ်ႈတၢင်းဝဵင်းသီႇပေႃႉဝႃႈ ဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းဝႃႈ ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၼႆႉ ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆဝႃႈၼႆႉ ဢဝ်ၶွၼ်ႉပွၼ်းၼင်ႇၵႃႈဢိူဝ်ႈပႅတ်ႈ ဢဝ်လူတ်ႉမႅၵ်ႉၶူဝ်ႇၵႃႈဝူၵ်းပႅတ်ႈၼႃႇ လၵ်းသဝ်ႁိၼ်ဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၼႂ်းတၢင်းႁဵတ်းၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈၼႃႇၼႃႇ။ ပေႃးထၢမ်ၶႃႈဝႃႈ ဢၼ်ပလွင်ႁဝ်းသုမ်းသိုၵ်းၼႆႉ ၸွင်ႇတႆးသူၸူမ်းႁႃႉၼႆ ၶႃႈဝႃႈၸူမ်းဢိူဝ်ႈ။ ႁဝ်းတၢင်းလီၵႂႃႇၸွႆႈမၢၼ်ႈႁႅဝ် ယိုဝ်းသူထႅင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ တၢင်းလီၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉပလွင်ႁူႉမူတ်းမူတ်းၵွၼ်ႇၶႃႈ ပေႃးဢဝ်ၶႃႈဝႃႈႁႃႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ သူမႃးပေႉၵိၼ်တႆး မိူဝ်ႈၵိၼ်တႆးႁႅင်းၼႃႇဢႃႇလႃႇၼႃႇ။ သူမႃးယူႇၼိူဝ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်တႆးဢႃႇ သူၶႂ်ႈသိၵ်ႇဢဝ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်တႆးၵႂႃႇထႅင်ႈဢႃႇ။ သူယိုဝ်းပေႉမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉမႃးယိုဝ်းပႃးတႆးထႅင်ႈ။ မိူဝ်ႈၶူဝ်းၶဵဝ်ၸွႆႈသူယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ မႃးလႄႈ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ပဵၼ်တီႈၼႃႈတီႈႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆး RCSS ၼႆႉၼႆ တႃႇၽုင်းၵျေႃႇၵေႃႈ လၢတ်ႈၽႅဝ်ၼႂ်း RFA ပုၼ်ႉၶႃႈလူးၼႃႇ ၶၢဝ်ႇမၼ်းၼႆႉ။ ၼႃႈတီႈၶွင်ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ ပဵၼ်လွႆတႆးလႅင်းပုၼ်ႉဢေႃႈ လႅၼ်လိၼ်တႆးထႆးပုၼ်ႉဢေႃႈ ႁဝ်းမႃးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ပူၼ်ႉၼႃႈတီႈၼႆႉၼႆ SSPP ႁမ်ႉၵႂႃႇငိူဝ်ႈၸွမ်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ႁမ်ႉၵႂႃႇငိူဝ်ႈၸွမ်းၶဝ် သမ်ႉၵႂႃႇတူၵ်းလွၵ်းၶဝ်ဢႃႇ။ ၵႂႃႇႁွင်ႉ SSPP မႃးယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးဢႃႇ ယိုဝ်းတဵင်ႈဢႃႇ SSPP ၵေႃႈ မၼ်းထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းတေလႆႈပိုၼ်ႉတီႈ ထၢင်ႇတေလႆႈၼႃႈတီႈ ႁူမ်ႈၵၼ်ဢဝ်ၼိူဝ်ႉဢဝ်လိူတ်ႈ ႁႅဝ်လႅၵ်ႈဢဝ်မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ လႅၵ်ႈလႄႈလႅၵ်ႈဝႃႈ ယိုဝ်း ၶႃသွင်ၸုမ်းၼႆႉ ယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးဢမ်ႇပေႉ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ၵႂႃႇႁွင်ႉဝႃႉ ႁွင်ႉမၢၼ်ႈမႃးၸွႆႈၶဝ်ထႅင်ႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈပၼ်ၾႆးၶဵဝ်ၶဝ် ပိုတ်ႇသဵၼ်ႈတႃႈသၢႆတၢင်း ဢမ်ႇမီးၵဵၵ်ႉမီးလၢၼ်ႇၼေႃႈ ပေႃးတွၼ်ႈတႃႇၶဝ်တႄႉ။ တႃႇၶူဝ်းလၢႆးတႄႉ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼိူဝ်တၢင်းၵႃးၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈလႃးလႃး မၢၼ်ႈပၼ်ၵႂႃႇ ႁဵတ်းၼၼ်ၼေႃႈ ၵေႃႈလိုပ်ႈလမ်းၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ ဝႃႉႁေ ပလွင်ႁေ ၶူဝ်းၶဵဝ်ႁေ မၢၼ်ႈႁေ သီႇၸုမ်းၼႆႉ မၢင်ၸုမ်းလဵဝ် ၶူဝ်းလၢႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇၶၢမ်ႇလႆႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈသိုၵ်းၸုမ်းလႂ်ၶႃႈ ပေႃးပိူၼ်ႈၼမ်လိူဝ်ႁဝ်းၼႆ ႁဝ်းတေဢမ်ႇပေႉပိူၼ်ႈ။ တေႃႇႁိုဝ်မၼ်းပဵၼ်သိုၵ်းမၢႆၼိုင်ႈ ၼႂ်းၶွင်ၵမ်ႇၽႃႇၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇပေႉပိူၼ်ႈလႆႈၶႃႈ ပေႃးပိူၼ်ႈၼမ်လိူဝ်ႁဝ်းၼႆ။ ၶႃႈဢမ်ႇဝႃႈၶူဝ်းလၢႆးယၢမ်ႈၶႃႈၼႃႇ၊ ၶႃႈဝႃႈၶူဝ်းလၢႆးၵျႃႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၶူဝ်းလၢႆးသုမ်းၵႂႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၶူဝ်းလၢႆးယၢမ်ႈႁေသုမ်း၊ ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ လႆႈဝႃႈမၼ်းၵျႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈမၼ်းသုမ်းမႃးၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈပိူၼ်ႈသီႇၸုမ်းဢေႃႈၶႃႈလူး။ ၼႂ်းၵႃႈသီႇၸုမ်းၼႆႉ ဢၼ်ဢဵၼ်ႁႅင်းယႂ်ႇႁမ်ႉသွင်ၸုမ်းဢေႃႈၼႃႇ။ ဝႃႉ UWSA ၼႆႉ ၶၼၢတ်ႇမၢၼ်ႈၸမ်ႁတ်းတိူဝ်ႉ ႁႅင်းယႂ်ႇဢမ်ႇယႂ်ႇၵေႃႈ ပေႃးမၢၼ်ႈမႃးပိတ်းဝၢဝ်း ထေႃႇၼမ်ႉလဵင်ႉၶွင်ၶဝ်ပႅတ်ႈႁေၼႆ ၶဝ်ႁူဝ်ၶႅင်ႁူဝ်မႅၵ်ႈမႅၵ်ႈဢႃႈ။ ဝႃႉ UWSA ၼႆႉၵေႃႈ မီးဝၢၼ်ႈမီးမိူင်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ တင်းပလွင်ၼႃႇ၊ ၶႂ်ႈမႃးသိၵ်ႇဢဝ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်မိူင်းတႆးၵေႃႈ SSPP သမ်ႉငိူဝ်ႈႁေ ၵႂႃႇႁဵတ်းတပႄးၶဝ်ၼႃႇၼႃႇ။ တၢင်းတၢင်းတီႈလူဝ်ႇမႃးႁူမ်ႈႁွမ်းလွႆတႆးလႅင်း ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးႁေ ဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ သမ်ႉၸႂ်ႈ သမ်ႉငိူဝ်ႈႁေ ၵႂႃႇႁဵတ်းတပႄးပိူၼ်ႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈ 1989 ပုၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ၵႂႃႇငိူဝ်ႈႁေ ၵူမ်ႈႁူဝ်ႁဵတ်းတပႄးပိူၼ်ႈႁေ ဢဝ်မႃးၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉတႆးၼႆႉ သွင်ပွၵ်ႈသွင်ပၢၼ်ၼႃႇ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈ 1971၊ 72 ပုၼ်ႉၼႆႉ ႁမ်ႈၵၼ်တီႈမိူင်းပၼ်ႇၼႆႉၼႃႇ။ တႄႇမိူဝ်ႈပၢၼ်ပုၼ်ႉၼႃႇ တႄႇမိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၼွႆႉၸဝ်ႈၵွၼ်းၸိူင်းၶဝ်ပုၼ်ႉၼႆႉ ၵႂႃႇႁွင်ႉဝႃႉ UWSA မႃးၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉတႆးၼႆႉၼႃႇ၊ SSPP ၼႆႉ တၢင်းႁဵတ်းမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ထိုင်မႃးပၢၼ်ထီႉသွင်ၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ တႃႉၽူင်းၵျေႃႇ ႁွင်ႉဢဝ်မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ဝႃႉ ႁွင်ႉဢဝ် SSPP ယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆး လိုပ်ႈတင်ႈတႄႇမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းလူင်းမႃး ႁိုဝ်ထိုင်ပွတ်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႃသွင်ၸုမ်းၼႆႉ ႁူမ်ႈၵၼ်ႁေယိုဝ်းၼႆႉ ပႆႇပေႉၶူဝ်းလၢႆးထႅင်ႈၵွၼ်ႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ၶႃသွင်ၸုမ်းၼႆႉ ဢဝ်မွၵ်ႇယႃႈၶဝ်ႈတႅၵ်ႇႁေ ၵႂႃႇၽိတ်ႈပၢင်းဝႃႉ ႁိုဝ်ၶၢမ်ႈၶူင်းမႃးၸွႆႈၶဝ်ၼႆ ဝႃႉၵေႃႈမႃးတႄႉ တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ် ပိူၼ်ႈထွႆမိူဝ်းၶိုၼ်းၶႃႈလူး။ ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈမႃးလႆႈ တၢင်းလၢႆးၶႃႈ မိူင်းၵိုင်ၸိူဝ်းၼႆႉ လွၵ်ႉၸွၵ်ႇ ဢၢင်းတေႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႉၶဝ်သမ်ႉထွၼ်သိုၵ်းၶဝ်မိူဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈမႃးလႆႈတီႈယဝ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေၶတ်းၸႂ်ယူႇၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း ႁိုဝ်မၼ်းလႆႈဢႃႇ ၼႆႉဢႃႇ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းတပႄးပိူၼ်ႈႁေ ႁွင်ႉပိူၼ်ႈမႃးၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးႁဝ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း လႆႈပၢႆႈလႆႈၽၢၼ် လႆႈတၢႆလႆႈၶႂၢႆႉၼႃႇ။ တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ဢႃႇ ၸွမ်းလွႆပၼ်းတၢင်ႇၵေႃႈ ရွင်းဝွင်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉႁႃပဵၼ်ဝၢၼ်ႈႁၢမ်းမိူင်းႁၢမ်းယူႇ။ ယၢမ်းမိူင်းႁၢမ်း ပေႃးႁူၵ်းထူမ်ႈ ႁိူၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ႁတ်းမိူဝ်းယူႇ။ ပေႃးဝႃႈသမ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶူဝ်းလၢႆးလူင် ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸႂ်ၶူဝ်းလၢႆး ဢမ်ႇလူဝ်ႇပၼ်ၶဝ်မႃးယူႇ ႁႂ်ႈၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပလွင်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ သုမ်းသိုၵ်းၶိုၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ပိူၼ်ႈတေတတ်းဢဝ်မိူင်းတႆးမႃးတႄႉတႄႉၼႆ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉပႃးၶဝ်ၼႃႇ ၶူဝ်းၶဵဝ်။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပလွင်ၶဝ် ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ရၶႅင်ႇ AA ၶဝ် သၢမ်ၸုမ်းၼႆႉ လၵ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်ႁေ တိုၵ်းမႃးၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽိူဝ်ႇတိုၵ်းလႆႈမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇယဝ်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈၽႄပႃး SSPP ပိူၼ်ႈႁမ်ႉပၢႆႈလိုပ်ႈၶဝ်ဢွၵ်ႇထႅင်ႈႁေလူး။ ပိူၼ်ႈလွၵ်ႇၸႂ်ႉ SSPP ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵူၼ်းၼႂ်းၶဝ်ၼႆႉ တၢႆၵႂႃႇပဵၼ်လၢႆပၢၵ်ႇလၢႆႁဵင်ဢႃႇ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၶဝ်ယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉၼႃႇ ၵူၼ်းၼႂ်း SSPP ၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶူဝ်းလၢႆးႁဝ်းၵေႃႈတၢႆ ၽၢႆႇၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈတၢႆ တႆးတေႃႇတႆး တိုၵ်းၵၼ်ႁေတၢႆၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼမ်ႉငိူဝ်ႈၶွင် SSPP ၵႂႃႇႁဵတ်းၶီႈၶႃႈပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းလုၵ်ႈၼွင်ႉပိူၼ်ႈၼႃႇ။ တင်းတီႈလူဝ်ႇလႆႈမႃးႁူမ်ႈၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ သမ်ႉႁူမ်ႈဢွင်ႇ ႁမ်ႉၵႂႃႇႁူမ်ႈပိူၼ်ႈႁေ လႆႈမႃးၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆး မႃးၶႃႈလၢင်ႉၽဝ်ႇၽၼ်းတႆးၶိုၼ်းၼႆႉၼႃႇ။ ၵမ်းပိူၼ်ႈတိုၵ်းမၢၼ်ႈမႃးတႄႉတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁတ်းၸွႆႈပိူၼ်ႈႁေတိုၵ်းၵဝ်ႇၼႃႇ။ ၵူဝ်မၢၼ်ႈၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၶဝ် ၵူဝ်မၢၼ်ႈၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၶဝ်။ ပေႃးမၢၼ်ႈၸႂ်ႉၶဝ်ထွႆ သမ်ႉဢဝ်ငိုၼ်းႁေလႄႈ ၵႂႃႇပၼ်မၢၼ်ႈ ၵႂႃႇမွၼ်ႈမၢၼ်ႈႁေ ယူႇၵႂႃႇ ယူႇၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆ ပဵၼ်ၵမ်းပဵၼ်ၵမ်း။ ၵမ်းဝႃႈမၢၼ်ႈၸႂ်ႉထွႆတၢင်းၼၼ်ႉတၢင်းၼႆႉ တၢင်းမိူင်းသူႈ ၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼႆႉၼႃႇ ဢဝ်ငိုၼ်းဢွင်ႇၵေႃႈ ၼႅတ်ႈၵႂႃႇမွၼ်ႈမၢၼ်ႈ။ ၵမ်းပေႃးမၢၼ်ႈၸႂ်ႉထွႆတၢင်း ၵုၼ်ပွၼ်ႇသၼ်ႇၼႆႉၼၼ်ႉ ဢဝ်ငိုၼ်းဢွင်ႇၵႂႃႇမွၼ်ႈမၢၼ်ႈ။ ၵမ်းပေႃးမၢၼ်ႈၸႂ်ႉထွႆတၢင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇ ဢၢင်းတေႃႇ ဢဝ်ငိုၼ်းဢွင်ႇၵႂႃႇမွၼ်ႈမၢၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆ မၢၼ်ႈၵေႃႈႁမ်ႉၶိုၼ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႉၶဝ်ထွႆႁႂ်ႈၼႆ လႆႈငိုၼ်းဢွင်ႇၼႃႇ။ ဢဝ်ပိူၼ်ႈၸိူင်ႉ ဢဝ်ငိုၼ်းသိုဝ်ႉယူႇဢဝ်ဢႃႇၼႃႇ ငိုၼ်းသိုဝ်ႉယူႇဢဝ် ဢၼ်ၶဝ်ယူႇလႆႈမႃးတေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ငိုၼ်းသိုဝ်ႉဢဝ် SSPP ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼမ်ႉငိူဝ်ႈၶွင် SSPP လႄႈ မိူင်းတႆးႁဝ်း ၸင်ႇလႆႈပဵၼ်ၽိုၼ်းပဵၼ်ၾႆး ၸင်ႇၵွႆႈလႆႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း လႆႈပၢႆႈလႆႈၽၢၼ်။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉဢဝ် NCA ဝႃႈ NCA ၼႆႉ မၼ်းၽိတ်းဢေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇလီဢေႃႈ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ၵွတ်ႇဝႆႉ NCA မၢၼ်ႈၶဝ်ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ တိုၵ်းမၢၼ်ႈပေႉၸႂ်ဢေႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ် ပိူၼ်ႈၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA 2015 ၼႆႉဝႃႈ ၵႂႃႇယဝ်ႉ ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ၵႂႃႇယဝ်ႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉမႃးယဝ်ႉ ၼႆၵေႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇပျီႇတူႉၸိတ်ႉမႃးယဝ်ႉ ၼႆၵေႃႈသမ်ႉဝႃႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းၵၼ်ၼႃႇ ဢမ်ႇတိုၵ်းဢဝ်ၼႆ ၶဝ်ၵူဝ်တင်း ၸဝ်ႈႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ် ပိူၼ်ႈယိုဝ်းမၢၼ်ႈ ၸုမ်းလႂ် ၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၶဝ်ယိုဝ်းမၢၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၼႃႇ။ ပေႃးယိုဝ်းမၢၼ်ႈၼႆ မၢၼ်ႈတေမႃးယိုဝ်းၶဝ်ႁေ ၽၢႆႇၵူၼ်းၶဝ်ၵေႃႈတၢႆ တေဢမ်ႇတင်ႈတူဝ်လႆႈႁေပွၵ်ႈ။ လွင်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးဝႃႈ လွင်ႈသၢင်ႈဢဵၼ်သၢင်ႈႁႅင်းဝႃႈ သၢင်ႈႁႅင်းသိုၵ်းဝႃႈ သၢင်ႈႁႅင်းငိုၼ်းဝႃႈ ၼႆၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေမီးၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ မၼ်းလူဝ်ႇယိုဝ်းၵၼ်တင်းမၢၼ်ႈယူႇတိၵ်းတိၵ်းဢႃႉ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈပိူၼ်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ယဝ်ႉၼႆ တူၵ်းၸႂ်ၶႃႈ ၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်းၼႆႉၼႃႇ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢၼ်တီႈဢမ်ႇႁၼ်လီၸဝ်ႈႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉၼႃႇ။ NCA ၼႆႉဢမ်ႇလီဢႃႉ၊ NCA ၼႆႉပဵၼ်ၶီႈၶႃႈမၢၼ်ႈဢႃႉ၊ NCA ၼႆႉပဵၼ်ၶွၼ်ႉတဝ်ႉမၢၼ်ႈဢႃႉၼႃႇ။ ၶႃႈဢမ်ႇႁၼ် NCA ဢမ်ႇလီၵႃႈလႂ်ၶႃႈၼႃႇ။ NCA ၼႆႉမၼ်းလီၶႃႈ၊ ၸဝ်ႈႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ် ပိူၼ်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းၼႆႉ မၼ်းလီတွၼ်ႈတႃႇ သိုၵ်းၼုမ်ႇသိုၵ်းႁၢၼ်ၶဝ် ၸၼ်ႉပႃႈတႂ်ႈၶဝ် တေဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇယိုဝ်းမၢၼ်ႈႁႂ်ႈလႄႈ တေဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇတၢႆထႅင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈမီးပေႃႈမီးမႄႈ မီးလုၵ်ႈမီးမေးမိူၼ်ၵၼ်။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႈႁၢမ်းပေႃႈ မေးၵေႃႈႁၢမ်းၽူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ လုၵ်ႈလၢင်းပိူၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵႂႃႇတၢႆၼႂ်းၵၢင်ပၢင်တိုၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉလီၶႃႈၼႃႇ NCA ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၽႂ်ဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီၼႆ မႃးလၢတ်ႈတီႈၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈတေတွပ်ႇပၼ်မၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းၵေႃႉလႂ်မႃးလၢတ်ႈဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီၼႆ မႃးလၢတ်ႈတီႈၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ NCA မၼ်းဢမ်ႇလီၵႃႈလႂ်လႃႇ။ NCA ၼႆႉပွင်ႇဝႃႈ ၵိုတ်းတိုၵ်းပတ်းပိုၼ်ႉၸိုင်ႈမိူင်းၼႆ မူႇၸႂ်ၶႃႈၼႆႉ။ ၵိုတ်းတိုၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလီၶႃႈႁႃႉ။ ပေႃးဢမ်ႇလီၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈဢွၼ်ၵၼ်တိုၵ်းလႄႈ ႁႅင်းလႄႈဝႃႉၶဝ် သမ်ႉတိုၵ်းမၢၼ်ႈလႃႇဢေႈ။ ပေႃးဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီၵေႃႈ ဝႃႉၶဝ် မိူင်းလႃးၶဝ် ၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်းၼႆႉ ႁႅင်းလႄႈ သမ်ႉယိုဝ်းမၢၼ်ႈလႃႇ ယိုဝ်းလႄႈ ယိုဝ်းၸွတ်ႇတူဝ်ႈမိူင်းလႄႈ ပေႃးၵိုတ်းတိုၵ်းဢမ်ႇလီၼႆၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ယိုဝ်းလႄႈ ပေႃးၶႂ်ႈႁိုင်လီ ႁႅင်းလႄႈ ၶူဝ်းၶဵဝ်သမ်ႉယိုဝ်းမၢၼ်ႈ ႁႅင်းလႄႈ ၶူဝ်းၶဵဝ်သမ်ႉယိုဝ်းမၢၼ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီၼႆ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ လူဝ်ႇဢွၼ်ပိူၼ်ႈယိုဝ်းမၢၼ်ႈၼေႃႈ ဝႃႉၶဝ် မိူင်းလႃးၶဝ် ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း ၵူႈမူႇၵူႈၸုမ်းၼႆႉ။ ၵေႃႉဢၼ်ဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီၼႆႉ ၼႆႁိုဝ် မႃးလၢတ်ႈတီႈၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈတေထၢမ်တူၺ်းဝႃႈ NCA ၼႆႉ မၼ်းလီၵႃႈလႂ်ၼႆၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ် ပိူၼ်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ လီတႄႉလီဝႃႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈလႆႈသၢင်ႈဢဵၼ်သၢင်ႈႁႅင်းပိူၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေလႆႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးပိူၼ်ႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇတၢႆၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးဝေးလႃးႁႃၶဝ်ႈႁႃငိုၼ်း သၢင်ႈဢဵၼ်သၢင်ႈႁႅင်း ၼင်ႇႁိုဝ်တပ်ႉသိုၵ်းႁဝ်းတေၵႅၼ်ႇၶႅင်မၼ်ႈၵိုမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းၺႃးပၢင်တိုၵ်းၵႂႃႇ ဝၼ်းဝၼ်းၶိုၼ်းၶိုၼ်းၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးဝေးလႃး ဢမ်ႇမီးၶၢဝ်းယၢမ်း တႃႇတေသၢင်ႈဢဵၼ်သၢင်ႈႁႅင်းၶႃႈၼႃႇ။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ တၢင်းမိူင်းထႆး ပိူၼ်ႈပၼ်ႁႅင်းလွင်ႈတိုၵ်းၵၼ်ယိုဝ်းၵၼ် ပိူၼ်ႈပၼ်ႁႅင်းလွင်ႈ ဢုပ်ႇၵၼ် ဢူဝ်းၵၼ် ႁႂ်ႈဢဝ်လွၵ်းလၢႆးၵတ်းယဵၼ် ႁႂ်ႈဢုပ်ႇၵၼ်။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵမ်ႇပူးၶျႃးၼႆႉ ပေႃးထႆးၶႂ်ႈမၢင်ႉႁဝ်းပေႃးၼႆၸိုင် လႅဝ်ၽႅဝ်တင်းမိူင်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ႁႅင်းလႄႈဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ ၼႆ ၼႂ်းၵမ်ႇပူးၶျႃးၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇမီးၵွင်ႈယိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ် မိူၼ်သိုၵ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း တၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇလီလီဢႃႉ မိူၼ်ဝႃႉၶဝ် ပလွင်ၶဝ် ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ၶၢင်ၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၢၼ်ႈၶႂ်ႈဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်မႃးယွၼ်ႇသႂ်ႇၶႆႇၶဝ် ဝၼ်းလႂ်ၵေႃႈ လႆႈၵူႈမွင်း 24 ၸူဝ်ႈမွင်းၶႃႈ။ ၵမ်ႇပူးၶျႃးၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ပႆႇမီးၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢၼ်တႃႇတေယိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ်ၶႃႈ ဢၢႆႇရွၼ်ႇတူမ်း ဢၼ်ဝၢင်းဝႆႉၵႆၵႆ ၶဝ်ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းသိုဝ်ႉမၼ်း ဢၼ်တီႈသိုၵ်းထႆးၶဝ် F-16 ၵႂႃႇႁၢမ်းမၼ်း တပ်ႉၵမ်ႇပူးၶျႃး လၢပ်ႈၶႃႈပဵၼ်ၼႃႈၵွင် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၸမ်ႉယိုဝ်းတူၵ်းလႆႈႁေလမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်မီးဢၼ်ၵွင်ႈယိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ်တႄႉၼႆႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇပၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်သိုၵ်းထႆးၼႆႉ လႅၼ်ႈၶဝ်ႈၼႃႈၼၼ်ႉၽႃႉၶဝ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တၢင်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႃႇ။ မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶဝ်မီးဢၼ်ၵွင်ႈယိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ်ၶႃႈလူး၊ ႁိူဝ်းမိၼ်ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ၸမ်ႉႁတ်းမိၼ်ၶဝ်ႈမႃးၼႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်။ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇသူင်ႇပၼ်ၶဝ်ႁေၵေႃႈ တၢင်းယူးရူပ်ႉသူင်ႇပၼ်ၶဝ်ႁေၼႆၵေႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်ရတ်ႉသျႃးၶဝ်ႈမႃးလမ်းလႂ်ၵေႃႈ တူၵ်းလမ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၵမ်ႇပူးၶျႃးမၼ်းမီး ပေႃးဝႃႈထႆးၶႂ်ႈႁၢႆႉတႄႉတႄႉၼႆ ႁၢမ်းပၼ်မိူင်းၵမ်ႇပူးၶျႃး လၢပ်ႈၶႃႈပဵၼ်ၼႃႈၵွင်ၵေႃႈလႆႈ၊ ၵႂႃႇယွၼ်ႇသႂ်ႇၶႆႇတီႈႁိူၼ်းႁုၼ်းသဵၼ်းၵမ်းလဵဝ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ ပေႃးထႆးၶဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈထႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈတူၺ်းႁၼ်ထိုင်ၼႃႈတႃၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၵူဝ်မၼ်းမီးပၢင်တိုၵ်း ၵူဝ်ၵူၼ်းမိူင်းလႆႈတုၵ်ႉၶ လႆႈၶၢၼ်ၸႂ် လႆႈပၢႆႈ ၶႃႁၵ်းၶႃပုတ်းၼႆ။ ထႆးၶဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵႂႃႇလိူၵ်ႈယိုဝ်းတီႈၵွင်တပ်ႉ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းဝဵင်း မိူၼ်ၶမဵၼ်ၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶမဵၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ယိုဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းပမ်ႉၼမ်ႉမၼ်းဝႃႈ ယိုဝ်းမႃးတၢင်းၸႄႈဝဵင်းဝႃႈ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းႁိူၼ်းၵူၼ်းၼႃႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းတၢႆ ႁႂ်ႈမႃးၺႃးသိုၵ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႃႇ။ သိုၵ်းထႆးၶဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈလိူၵ်ႈၵႂႃႇယိုဝ်းတီႈၵွင်တပ်ႉၶဝ်ၵူၺ်းၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၽူႈမၢၵ်ႇၶိူဝ်ဝႃႈၵေႃႈလႆႈၵေႃႈလီ ပိူၼ်ႈၵေႃႈယိုတ်းလႆႈပဵၼ် 11 တီႈၼႃႇ သိုၵ်းထႆးၼႆႉ။ ပိူၼ်ႈပၼ်ႁႅင်းလွင်ႈတိုၵ်းယိုဝ်းၵၼ်ၶႃႈ တၢင်းမိူင်းထႆး၊ ပိူၼ်ႈပၼ်ႁႅင်းလွင်ႈငမ်းယဵၼ် လွင်ႈၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေမုၼ်းလႅင်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းပိူၼ်ႈ ပေႃးတေလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆ ႁႃလဵင်ႉတွင်ႉလဵင်ႉသၢႆၸႂ် ႁႂ်ႈမီးၸီးဝိတ်းတီႈလီၶိုၼ်ႈ ဢၼ်ထႆးၶဝ်ဝႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈပၼ်ႁႅင်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ လွင်ႈတိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈပၼ်ႁႅင်း ပေႃးဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီၼႆ ႁႅင်းလႄႈ ဝႃႉၶဝ်ဢမ်ႇယိုဝ်းဢႃႈ၊ ၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်တႆးထႆးၼႆႉ ဝႃႉၼမ်ၼႆႉ ၼမ်ဝႃႈ ဢမ်ႇယိုဝ်းမၢၼ်ႈလႃႇဢေႈ ၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီၼႆ ဝၢၼ်ႈႁႆးဝႃႈ လွႆတႆးလႅင်းၼႆႉ ၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA ဢမ်ႇလီၼႆ ဝၢၼ်ႈႁႆးသမ်ႉ ဢွၼ်ပိူၼ်ႈယိုဝ်းမၢၼ်ႈလႃႇဢေႈ။ လွင်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလီၵေႃႈ သူၸဝ်ႈသမ်ႉ ဢွၼ်ပိူၼ်ႈယိုဝ်းမၢၼ်ႈၼႃႈ။ ၶၼၢတ်ႇတႆးၵေႃႉသူ ပလွင်ဝႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉဝႃႈ ၶၢင်ဝႃႈ ပိူၼ်ႈပေႃးယိုဝ်းမၢၼ်ႈ ပေႃးႁွပ်ႈႁူဝ်ၼႆ သူၸမ်ယိုဝ်းၸွႆႈပိူၼ်ႈလႃႇဢေႈ။ သူဝႃႈ ဢူၺ်းလီ ဢူၺ်းလီ ၸုမ်းဢူၺ်းလီ ပွတ်းႁွင်ႇၸဵတ်းၸုမ်းၼႆႉ ၸုမ်းဢူၺ်းလီ ပွတ်းႁွင်ႇၸဵတ်းၸုမ်း ဢၼ်ယိုဝ်းမၢၼ်ႈ မီးသီႇၸုမ်း၊ ဢၼ်ယိုဝ်းမၢၼ်ႈ မီးသၢမ်ၸုမ်းၼႃႈ။ မီးၽၢႆႇလၢႆလၢႆဝႃႈ ၶႃႈၼေႃႈ၊ SSPP မိူင်းလႃး၊ ပလွင်၊ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ၊ ၶၢင်၊ ရၶႅင်ႇ AA။ ဢၼ်ယိုဝ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မီးသီႇၸုမ်းၼႆႉ ပဵၼ် ၶၢင်၊ ပလွင်၊ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ၊ ရၶႅင်ႇ AA သီႇၸုမ်းၼႆႉ ယိုဝ်းမၢၼ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ဢမ်ႇယိုဝ်းမၢၼ်ႈၼႆႉသမ်ႉ ဝႃႉ SSPP မိူင်းလႃး သၢမ်ၸုမ်းၼႆႉသမ်ႉ ယိုဝ်းမၢၼ်ႈၼႃႈ။ ပေႃးသူဝႃႈ NCA ဢမ်ႇလီ NCA ဢမ်ႇလီဢႃႈ သူတင်းၸဵတ်းၸုမ်း လူဝ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ယိုဝ်းမၢၼ်ႈမူတ်းမူတ်းဢေႃႈ။ ၼႆသမ်ႉယိုဝ်းၼႃႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ၶႄႇယိုတ်းပႅတ်ႈငိုၼ်းဝႃႉၶဝ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းႁေ ဝႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းတႃႇတေၸွႆႈထႅမ်ၶူဝ်းၶဵဝ်၊ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းတႃႇတေၸွႆႈထႅမ်ပလွင်၊ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းၸွႆႈထႅမ်ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆ ႁွင်ႉၵႂႃႇပၢင်သၢင်းပုၼ်ႉႁေ လွင်ႈတႃႇတေၸွႆႈထႅမ်သၢမ်ၸုမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵိုတ်းၸိုဝ်ႈၸဝ်ႈၼႆ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈယုမ်ႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈဢမ်ႇယုမ်ႇၵေႃႈမီးၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈဢၢၼ်ႇတူၺ်းၼႂ်းၶွမ်းမႅၼ်ႉၶႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢႃႈ ၶဝ်ႁဵတ်းလွင်ႈၽၢမ်းတႃၵူၺ်း၊ ၶဝ်တိုၼ်းလင်ၼမ်ႉယွၵ်းမိုဝ်းၵၼ်ယူႇ ၼႆၵေႃႈသမ်ႉဝႃႈၼႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ပိၵ်ႉပႅတ်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶွင်ဝႃႉ၊ ၶႄႇၼႆႉ ယိုတ်းပႅတ်ႈငိုၼ်းၶွင်ဝႃႉ တီႈလိၼ်ၶွင်ဝႃႉ ဢၼ်သိုဝ်ႉဝႆႉၼႂ်းမိူင်းယူႇၼၢၼ်ႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၸိူဝ်းၼႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ပၼ်ႁႅင်းဝႃႉႁေ ၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဝႃႉမီးငိုၼ်းႁေ လၵ်ႉၸွႆႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉႁေ ယိုဝ်းမၢၼ်ႈ၊ မၢၼ်ႈၵေႃႈ ၵၢၼ်ႉတိၵ်းတိၵ်းၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၶူဝ်းၶွင်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈတေႃႉတၢင်ႇၶဝ်ႈၶၢႆၼႂ်းမိူင်းၶႄႇ၊ သဵၼ်ႈတၢင်းၵႃးၸိူဝ်းၼႆႉ ၶၢတ်ႇပႅတ်ႈမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ ၼႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶွင်ၶႄႇၼႆႉ တူၵ်းၸွမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးပၼ်ႁႅင်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းၶဝ်၊ ဢဝ်မၢၼ်ႈဢုပ်ႉၼႆႉ လီသေၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢုပ်ႉဢိူဝ်ႈ။ ၶႄႇႁၼ်ထိုင်တူဝ်ၼႆႉၶႃႈ ပၼ်ႁႅင်းမၢၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၢၼ်ႈတႃႇပၼ်ပလွင်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ သုမ်းၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ၊ ပေႃးဝႃႈသုမ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆၼႆႉ တႃႇဢမ်ႇယိုဝ်းမၢၼ်ႈႁေၵေႃႈ လီၵမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ဝၢၼ်ႈၵူၼ်းႁိူၼ်းၵူၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈႁၢမ်း တေဢမ်ႇလႆႈပၢႆႈ၊ ဝၢၼ်ႈၵူၼ်းႁိူၼ်းၵူၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈႁၢမ်း တေဢမ်ႇလႆႈပၢႆႈ။ သုမ်းမူတ်းႁဵတ်းၼႆဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သုမ်းသိုၵ်းဢႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး မၢၼ်ႈၼႆႉ တေႁုပ်ႈသိမ်းမူတ်းဢႃႈ ဢၼ်တီႈပလွင် TNLA ၶဝ်ယိုတ်းဝႆႉ ယိုတ်းဝႆႉ 12 ၸႄႈဝဵင်းၼႆႉ တိုၼ်းတေလႆႈသုမ်းမူတ်း ၶႃႈဝႃႈတႄႉ။ တိုၼ်းတေသုမ်းဢမ်ႇႁၢင်ႉ၊ မိူင်းၵုတ်ႈ မိူင်းမိတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ သုမ်းဢမ်ႇႁၢင်ႉ။ ပေႃးသုမ်းယဝ်ႉ သမ်ႉတေလႆႈၼႃႇလိူဝ်သေၵဝ်ႇထႅင်ႈ။ မၢၼ်ႈတေၸွမ်းၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၶဝ်၊ မၢၼ်ႈတေထၢမ်ၶဝ်ဝႃႈ မီးၸွၵ်းလႂ် ႁူးလႂ်၊ ပေႃးႁၼ်သိုၵ်းပလွင် TNLA ၼႆ လၢတ်ႈႁဝ်းၼႃႈ၊ တေၵႂႃႇၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉပႅတ်ႈ ၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈၼႆ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၶုၼ်သႃႇ၊ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၶုၼ်သႃႇ ပေႃးမၢၼ်ႈၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈႁဝ်းမႃးၼႆ မႃးထၢမ်လုၵ်ႈ ထၢမ်ၵူၼ်းလူင်ၼႆ ပေႃႈမႄႈႁဝ်း ပေႃးလႆႈလၢတ်ႈႁဝ်းဝႆႉ ပေႃးမၢၼ်ႈမႃးထၢမ်ဝႃႈ ၸွင်ႇႁၼ်ၵူၼ်းထိူၼ်ႇၼႆ ဢမ်ႇႁၼ်ၼႆၼႃႇ၊ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်း ဢမ်ႇႁၼ်ၼႆ ဝႃႈၼႆတိၵ်းတိၵ်းၼႃႇၼႆ ပေႃႈမႄႈႁဝ်း ပေႃးလႆႈသွၼ်ဝႆႉ ဝႃႈၼႆဢႃႈ။ ထႅင်ႈဢိတ်းမႃး မၢၼ်ႈတေၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉ TNLA ၶဝ်ၼႆႉ၊ ၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈပလွင်ၶဝ်မႃးၼႆႉ၊ ၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈတႆးမႃးၼႆႉ ၸွင်ႇႁၼ်သိုၵ်း TNLA ၼႆ တေလႆႈဝႃႈၼႆဢႃႈ။ ပေႃးၽႂ်ႁၼ်ၼႆၵေႃႈ ၵႂႃႇသူင်ႇႁဝ်းလႄႈ မီးၵႃႈလႂ်ၼႆ၊ ပေႃးၵႂႃႇသူင်ႇ ပေႃးဢမ်ႇယၢမ်ႈ တေလႆႈၺႃးၶွၼ်ႉမၢၼ်ႈ ႁင်းၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆဢႃႈ။ တႃႇဢမ်ႇယိုဝ်းမၢၼ်ႈႁေၵေႃႈ လီၵမ်းၼေႃႈ၊ ယူႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်လီ၊ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၵႃႉၵၢၼ်ၶၢႆႁေၼႆၵေႃႈ ယူႇလူမ်ႈယူႇလၢမ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် ႁဵတ်းၼၼ်ၼေႃႈ။ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးတေယိုဝ်းၵၼ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းသမ်ႉပေႉတႄႉတႄႉၼႃႇ။ တူၺ်းလႄႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဝဵင်းၼမ်ႉၸၢင်ၼႆႉ မီးပဵၼ်လၢႆၸုမ်းဢႃႈ၊ ၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈ။ ၶၼၢတ်ႈပျီႇတူႉၸိတ်ႉၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉမၢၵ်ႇၵႅင်း၊ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉၼႃးယၢႆး၊ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ဢႅတ်ႉသ်သၢမ်တူဝ် ၶႃႈၼေႃႈ၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶူဝ်းလၢႆးၵေႃႈမီး ၶႃႈၼေႃႈ။ မီးပဵၼ်လၢႆၸုမ်းဢႃႈ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၼႂ်းၼႃႈတီႈၼမ်ႉၸၢင် မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၵေႃႈမီး။ ၶဝ်ၸမ်ယိုဝ်းၵၼ်ၼႃႇ၊ ၵႂႃႇၵႂႃႇမႃးမႃး ၵႂႃႇၵႂႃႇမႃးမႃး ႁဵတ်းၼၼ်၊ ၵဝ်ႁၼ်မႂ်း မႂ်းႁၼ်ၵဝ် ႁဵတ်းၼႆ၊ ၶဝ်ၸမ်ၽိတ်းၵၼ်ၼႃႇၼႃႇ၊ မၼ်းၸၢင်ႈပဵၼ်သင်လႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၵေႃႈ မီးသိုၵ်းပလွင်ၵေႃႈမီး၊ ၶူဝ်းလၢႆးၵေႃႈမီး၊ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၵေႃႈမီး၊ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈမီး၊ ၶၢင်ၵေႃႈမီးၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၶႅၼ်ႇၼႃႈတီႈၵၼ်ႁေ ယူႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် ႁဵတ်းၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၸၢင်ႈပဵၼ်သင်လႃႇ။ တႄႇဝႃႈ ဢၼ်ၼႃႇၵေႃႈ တေၼႃႇၵူၼ်းမိူင်းဢႃႈ။ ၵမ်းဝႃႈ ၸုမ်းၼၼ်ႉ မႃးယွၼ်းၶဝ်ႈယွၼ်းငိုၼ်းဝႃႈ၊ ၸုမ်းၼႆႉ မႃးယွၼ်းၶဝ်ႈယွၼ်းငိုၼ်းဝႃႈ၊ တေလႆႈသႂ်ႇႁႃႈမႃႇပႃးႁႃႈၵၢၼ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ ၸဝ်ႈႁၢၼ်တၢၼ်းဢွင်ႇ ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၶူဝ်းလၢႆးမႃးၼႆႉ မၼ်းလီ ၼႃႈတီႈထပ်းသွၼ်ႉၼႃႇ၊ ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ လႆႈသႂ်ႇလၢႆမႃႇပႃးလၢႆၵၢၼ်းၼႆႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ပဵၼ်ႁိုဝ် ပဵၼ်ႁိုဝ်။ ၶႂ်ႈထၢမ်ၶိုၼ်း ၸဝ်ႈႁၢၼ်တၢၼ်းဢွင်ႇ၊ ၶႂ်ႈထၢမ်ၶိုၼ်း ၸဝ်ႈပၢင်ၾႃႉ ၸဝ်ႈသိူဝ်ထႅၼ်းႁဝ်း၊ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ လႆႈပႃးလၢႆၵၢၼ်းၶႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆ ၶႂ်ႈထၢမ်ဢူဝ်ႈၶႃႈၼႃ။ ဢၼ်လႆႈသႂ်ႇၼႆႉ မီးၵၢၼ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ လွတ်ႈယဝ်ႉဝႃႈ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ။ ၵၢၼ်းဢၼ်လႂ်ဢႃႈၼႆႉ ၵၢၼ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ၶူဝ်းၶဵဝ် ပိူၼ်ႈပၼ်ယူႇလူး၊ ပလွင်ပၼ်ယူႇလူး၊ ဢမ်ႇလႆႈသႂ်ႇဢဝ်ၼႃႇ မိူင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ။ ဝႃႈလႄႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ပလွင်ၶဝ် လိူမ်ႈၵၢၼ်ႉဢႃႈ လိူမ်ႈၸိုမ်းၶဝ် မိူဝ်းၶိုၼ်းဢဝ်ႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃ။ မၼ်းပဵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းႁဝ်းၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပလွင်ၶဝ်ၵေႃႈ လိူမ်ႈၵၢၼ်ႉမၢၼ်ႈၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၵေႃႈ၊ သိုၵ်းယၢင်းၶဝ် သိုၵ်းလၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းၼႆႉ လိူမ်ႈၵၢၼ်ႉမၢၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၵေႃႈဝႃႈ။ မႃးၵေႃႈ ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ပၼ်ႁႅင်းမၢၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ။ ၸဵမ်ၵွင်ႈၵၢင်ႇ မၢၵ်ႇမိုဝ်း ၸိုၼ်းယၢမ်း ၼမ်ႉမၼ်း ႁိူဝ်းမိၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း တင်းမိူင်းၶႄႇ ၶၢႆပၼ်ၶဝ်တိၵ်းတိၵ်းၵေႃႈၼႃ ၵေႃႈမႃး မၢၼ်ႈၼႆႉ တေၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၶိုၼ်းမူတ်းမူတ်းဢႃႈ။ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢၼ်တီႈၶတ်းၶႂၢင်မၢၼ်ႈယူႇၼႆႉၼႃ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁမ်ႉ မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ ႁမ်ႉႁဵတ်း ပွႆးၶွပ်ႈၶူပ်ႇ 10 ပီ NCA ၶႃႈလူးၼႆႉ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ဢမ်ႇႁိုင်ၼႆႉ ႁွင်ႉၸုမ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်း NCA 10 ၸုမ်းၼႆႉ ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈပၢင်ၵုမ်ၵၼ် ၼေႇပျီႇတေႃႇ ဝႃႈ ၽႂ်ၶတ်းၶႂၢင် NCA ၼႆၵေႃႈ တေၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉပႅတ်ႈ ၼႆလူး။ ဢေႃႈၶႃႈ လွင်ႈထတ်းသၢင်ၶၢဝ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵေႃႈ တေဝႆႉမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ၶၢဝ်းၼႃႈ ၼႆၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။